Haree ha'u-nia etu, asu han fali mós aat. Ida-ne'e hela giraka kisapa de'it ona. Gi pusu ini susah iso tohi. Ayo. Oke, ikan ohin bakar hotu ona, agora nia rezultadu mak ne'e, tuur hotu ona. Tuur hale'u meza. Sira hodi selfie, selfie. Ami iha mais lidu hela. Graças de Deus. Progresu uma nian to'o iha ne'e ona. Pokoknya tetap semangat. Tetaplah bersyukur. Agradese nafatin ba buat hotu ne'ebé iha. Oke, agora ita ba iha Ando. Welcome back to my channel. Jangan lupa like, comment, subscribe, serta apa. Belep hai hai bika. Belep hai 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 itu tak pelahang amat. Coba, coba, coba. Ita yang pilot seekor mata kayaknya mah nomor satu kali, be. Nomor mesa kali, timur kali, be. Orang ini tinggal makan-makan, Den. Turun. Makan. Turun, rumah aja. Rumah uya. Ayo, teleponnya monu. Liman fase ka lae? Fase ne'e simente iha apa bener? Beli sela mas. To'o senta haree ba. Hoban faltan tiha ho bee ne'e para nia mamar lai ma. Suruh nama. Ini ran na Roma ini lebih cepat di hal mate ai tahu betul. Halai kedua. Sura to'o ona. Lehe, fase ida mak hatene sura to'o ona ne'e. Ba reza mistériu lai. Ini kribo na mau beli barak kan? Benen. Kuan dia. Emang kolega ne ba itu mah. Ayo, ini, Bro. Ayo, itu. Murah. Surti para saya dia itu. Sura ona ba. Harus ida itu tau fali hapole nia sorin ne'e. Fatin ida mamuk nia sorin. Han kalan nia mak ne'e ona. Depois kalan boot hamlaha mak hadeer han tan. Ne'e dudu de'it tumarang ona tanba modo hotu ona. Gira le ma, Afonso ini, ama ida. Uruka tono ko. Mama masih ada sibi-sibi. Ida-ne'e ohin, manu ne'e saida karik. Manu ne'e ginjal. Ai, jen be, modo be ohin odehan hana. Manu ne'e ginjal ne'e mak ohin halo tiha ba sambal. Itu tohe la mau tem faltan na ban. Ton, ton, ton. Barak lo sona paso. Lenu. Botos di hal ni. Entaun laran seidauk tasak di'ak ka? Na'i ruin boot ne'e. Tau fila mai yang sana ne'e ulun ma bana ba. Mana kalan, pas kalan be, botasnya apa misal. Ini sudah pas mana orang kita kena main langsung. Ami rua mesak mak han ikan haat ne'e. Ida mak boot. Ne'e mak to'o be sara ne'e, ai-manas sira be. Ai-manas. Bikan ida mak ne'e karik, to'o hotu ne'e. Iya. Botasnya apa misal? Ami-nia di mana? Ada mali ida ikun ne'e, apa satu ne'e na mate. Ikan to'os liu fali. Iya. Ida mamar mak ne'ebé karik ne'e. Oi, Berta husu ona ne'e, tuku ona ha'u ne'e, ami-nia ikan ne'ebé. Asa juga itu ida. Asa timu sonet. Zeni, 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 troka lai. Masa ida kamera be. Nia na'in ne'e, nia oin la sai fali mós iha ne'e. Haree ha'u-nia etu, asu han fali mós aat. Ama be, sira asa ba, sira la pasiar na ba Kristu. Na per JP ne'e kan kan rai be, rai sana jam enam per tujuh rai be, karas sana. Na sai coba be, JP ne'e mah teke mai ne'e. Katanya be, bolte binda, bing. Ola, sida dari asli ne'e mah, musik kalau sai di dia to, mai, di. Seto ka mana? To'o ona ka? Iya kan? Ida-ne'e hela giraka kisapa de'it ona. Gi pusu ini susah iso tohi. Giraka kisapa. Servida ya, guys. Jangan, tenang, tenang. Nah. Oke, itu sari banget. Ofensa salvaram.